O jibin ma, o soom ma e tekkere, o reen ma, o woɗɗinaani hay yitere. Jinnaaɗo ma poɗɗaa ko hollude ɗum ɗiggere. Hol ko saabii aɗa soomana mo tikkere? Hol ko saabii aɗa holla mo hittere? Miijo ngannda omo jeyaa e sabaabu goodal ma. Wadde hoto hollu mo worɗere. Geno wii ko yaa rew ɗum, mbaasaa waddude e mum hay huunde wootere. So a gaynii, ɗoftoɗaa jinnaaɗo, nanngaa e makko juuɗe teemedere. Sa yii o fii ma tonkere, ko yaa woɗɗito ñaamde kaake janane, mbaasaa waade no tenkere. So a waawii, mbiimi jinnaaɗo ma woto ɗaw ɗum hay longere. Sa dañii semmbe, ngittaa jinnaaɗo ma e tampere. Ko jinnaaɗo waɗan ma e moƴƴere. So a wii aɗa winnda ɗum, nganndaa ɗum heƴataa e deftere. Ko aan dee woni pindintunooɗo mo e nder niɓɓere. Ɓernde makko deƴataa so aɗa wondi e liƴƴere, alaa ko jaŋtii uubere. Neene e baaba, yo Allah ɓooynu on e yeesam. So neɗɗo wii on ko welaani, ma ɗum muus ɓerndam. Neene, nelaaɗo wii, les teppe ma ko ɗoon woni aljannam. So mi weltinii ma walla mi weltinaani ma, aan kam a moƴƴii e am. Kala ko yooɗi e jikkam, ko aan saabii nde tawnoo ko aan woni daarorgal am. Baaba, ko e maa ndonmi cuusal am, ko aan anndini mi ko moƴƴi e am, ko yettoode ma woni sinkordam. Neene, baaba, nehdi mon yalti e am. Ko ndeenka tewaare e nehdi mon mbaɗi mi mawɗo e hanndam. Ko nehdi ndi ɗowata mi e janngam. So wonaano onon, mi anndataa ko banndiraaɓe njiidi e am. Hay so mi waawaa, mi haalii kadi mi haalat ko mbaɗanɗon mi e nguurndam am. Yo Allah suur reena jinnaaɓam. Musidɓe tedduɓe, keɗoɗee haala jinnaaɓe mon, moƴƴon e maɓɓe ko ɗum woni ɓamtaare mon. Ko kamɓe ngoni yiɗɓe mon, mballee ɓe hay so ɓe ñaagaaki mon, kormoɗee ɓe ngam ko e maɓɓe soomi malal mon. Jinnaaɓe, mbeɗo añi ceyfitoowo mon, mbeɗo yiɗi ɗoftiiɗo mon. Woto ɓe njiy worɗere wonde e mon. Ngañam tumaagu haanaani wonde hakkunde mon. Woto njaɓee añɓe ceernda on. Heɗaade waajuuji maɓɓe ko ɗum ƴellitta on. Noon noon tigi, musidɓe tedduɓe, on mbeltanaama sanne. Ko musidɗo mon Mouhamed Diallo.